ହଁ, ଶୁନ, ମୁଇଁ ତାହାକେ ଲାଇନ୍ରେ ଥାଇକି ଦେଇ ଦଉଛେଁ, 2 ମିନିଟ୍ ସାଇଲେଣ୍ଟ ଥିବ, ହାଁ? ହଁ। ଆର୍ ମୁଇଁ ମୋବାଇଲ୍ ଧରିକି ବରାତ୍ ଯିମି, 5-10 ମିନିଟ୍ କଥା ହୁଅ। ହଁ, କଥା ଲାଗଲେ ଯାଇକରି ଦେମି, କଥା ଲାଗଲେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ କଥା ଲାଗମି। ନାଇଁ, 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 କିଛି ନାଇଁ, ହେନ୍ତା ମତଲବ୍ ନାଇଁ ନ। ହେନ୍ତା ଡରବାର୍ ନାଇଁ ନ, ମୁଇଁ ଆଜ୍ଞା, ଯେନ୍ତା ଦୁସରା କେହି ନାଇଁ। ହଁ, ହଁ। ହ୍ୟାଲୋ। ହ୍ୟାଲୋ। ହଁ। ହ୍ୟାଲୋ। ହଁ। କେନ୍ତା ଫୋନ୍ ଫୋନା କିଛି ନାଇଁ କଲ? ଫୋନ୍ ନାଇଁ କରବା କେନ୍ତା? ତମେ ତ ସିମ୍ ବଦଲେଇ ଦେଇଛ, ମତେ ତମର ନମ୍ବର ବି ନାଇଁ ଦେଲ। ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରି ଜାନିଛ? ମୋର କଥା ଥରେ ତମେ ଚିନ୍ତା ବି ନାଇଁ କରି ପାରଲ। ହାଁ? କାନ୍ ନିକେ କହିତେ ଆଉ ଦେଇଦେବେ ନମ୍ବର? ମତେ ପୁରା ଭୁଲି ଗଲନ ନି? ମୋର ଭଲ ପାଇବାକେ ତମେ ମାଟି ମିଶେଇ ଦେଲ। ତମେ କେନେ, ମୁଇଁ ସତ୍ କହୁଛେଁ, ମୁଇଁ ତମକୁ ନା ବୋଲି ତମେ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଅଛେଁ ଜାନିଛ? ମୋର କଥା ଥରେ ଭାବି ବି ନାଇଁ ପାର। ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଅଛେଁ? ଆଉ ମାସେ ଅଛି, ଜାନିଛ କି ନି, ମୋର ବିହା। ଜାନଲି। ଆଉ କାଣା? ଆଗନୁ ଯଦି ଏନ୍ତା ଫୋନ୍ ଫୋନା କରୁଥିତା ବେଲେ, ଇହାଦେ ଆମେ ଆମେ କାହାର ମୋବାଇଲ୍ ନିକେ ଫୋନ୍ କରିକି ନମ୍ବର ଦେଇଥିଲି, ତଥାପି ତ ବହୁତ ଟିକେ ଫୋନ୍ କଲି, ତମେ ଯେନ୍ ଥରେ ମିସ୍ କଲ୍ କଲ, ଏଟା କଥା ଲାଗଲା। ଆଉ ମୁଁ ତ ମୋବାଇଲ୍ ହିଁ ନାଇଁ ଧରବାର୍ ଇହାଦେ, ଖରାପ। ଆମେ କେନ୍ତା ଅଛେ ଜାନିଛ? ମା ଘରେ କେତେ ଗାଇଡ୍ କରୁଛନ୍ ଇହାଦେ। କାଏଁ? କେନ୍ତା କରୁଛନ୍ ଜାନିଛ? ଘରୁ ବାହାରକେ ବାହାରଲେ ପୁରା ସିକଲା ଦେଇ ଦଉଛନ୍ ବାହାରେ, ଆଉ ଯାଉଛନ୍ ଘର ଭିତରେ ପୁରା ଘରର ଚାରି କାନ୍ଥ ଭିତରେ ମତେ ରହି ରହି ପୁରା ପାଗଳ ଲାଗିଗଲାନ। ମୁଇଁ ଭାବି ନାଇଁ ପାରତେ ମୋର୍ ଲାଇଫ୍ ଏନ୍ତା ହେବା ବୋଲି। ଆରେ ମୁଇଁ ବି ତ ନାଇଁ ଭାଇ। ଇହାଦେ ଜାନିଛ, ସେ ବଲାଙ୍ଗୀରରୁ ଫେର୍ ଆଇଛନ୍ କିନି, ସେ ଭାଞ୍ଜି ମାନେ ଏବେ ଦୁଇଟା ବେଲେ ମାଇଁ ମାଇଁ ବୋଲିକରି ଟୁକେଲ୍ ମାନେ ଦୁଇଟା ପାଖେ ପାଖେ ପୁରା ଅଛନ୍ ନ, ଜାନିଛ? କେନ୍ତା କରି ଆମେ ଫୋନ୍ରେ ତମ ସାଙ୍ଗେ କଥା ଲାଗୁଛେ ଯେ ମୁଇଁ ଜାନୁଛେ, ମୋର୍ ମନ୍ ଜାନୁଛେ। କେତେ ଭିଡ଼ ଅଛନ୍ ଆଉ ମୁଇଁ ଏଇଟା କେନ୍ ଆଇଛେ ଆଉ କେନ୍ତା ହିସାବେ ଅଛେ ଯେ ସେ କଥା ଭଗବାନ ଜାନୁଛେ। କଲ ନାଇଁ। ଭୁଲ ତ ତମେ ଏବେ କରିଦେଲ ଯେ ପିଲା ଆଗେ କିନି, ନାଇଁ ବୋଲି ତମେ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ କହିଦେଲ। କାହାକେ? ଏ ପିଲାକେ। ତମେ ତ କହିଲ ପରେ ଆପା, ତମର ଶ୍ୟାମଲୀକେ ମୁଇଁ ନାଇଁ ବିହା ହୁଏ ଯେ ତମେ ଆନ ବୋଲିକରି କହିଲ ପରେ। ହେ ଭଗବାନ! ହେନ୍ତା ବୋଲି କହୁଥିଲେ ମତେ। ବାବୁ ତ ଖାଲି ହେଟା ମଜାକରେ ହେନ୍ତା କହୁଥିଲା, ଆଉ ଭଲ୍ ନାଇଁ ପାଏ, ଆଉ ତତେ ନାଇଁ ବିହା ହୁଏ। ଆଉ ମତେ କହେଲା, ତମେ ଆନବ ବୋଇଲେ ମୁଇଁ କିଛି ନାଇଁ କହେ, ମୋର୍ କିଛି ଆପତ୍ତି ନାଇଁ ନ ଶ୍ୱଶୁର ଉପରେ ବୋଲିକରି କହେଲା ବୋଲି କହିଲେ ତ। ମୋର୍ ଉପରେ ତମର କିଛି ଅଧିକାର ନାଇଁ ନ? ତମେ ମତେ କାଣା ଭଲ୍ ନାଇଁ ପାଉଛେ? ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଛଳନା କରୁଥିଲ। ମୋର୍ ଲାଇଫ୍କେ ନେଇକରି ତମେ ଖେଲ୍ ଖେଲୁଥିଲ। ଆରେ ମୋର୍ କଥା ଶୁନ, ମୋର୍ ମଲା ମା ନାଇଁ କହେ। ତମର୍ ନାଁରେ ଫେର୍ ଆଉ କେତେ ଆଡେ କମ୍ପ୍ଲେନ୍ ଆଇଛେ ଜାନିଛ? ସେ ପିଙ୍କିକେ ବିହା ହେମି ବୋଲି ଘରେ ଫେର୍ ଝାମେଲା କରୁଥିଲ, ହେ, ପରେ। କିଏ କହେଲା? ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ଖବର ପାଇଲି। ତାପରେ କାଁ ବୋଲୁଛନ୍, ଯାହାକେ ଦେଖିଲେ ବାବୁ ତ ସେଟାକେ ମନ କରୁଛେ, ଖାଲି ସବକେ ବିହା ହେମି ବୋଲୁଛେ ଆଉ କହୁଛେ, ଆଉ ହେଟା କେନ୍ତା ପିଲା ବୋଲି କହୁଥିଲେ ମତେ, ଜାନିଛ? କେତେ କଥା ମତେ ଶୁନବାର୍ ଲାଗି ପଡୁଛେ ତମର ବିଷୟରେ। ଏ କାଣା ତମକୁ ଏଟା ବିଶ୍ୱାସ ଲାଗୁଛେ? ମୋର୍ଟା ତାର୍ ମାନେ କିନି, ଏଟା ସେ ମତେ ଖରାପ ସେଟା କରବାର୍ ଲାଗି ବୋଲିକିନି, ହେଁ? ହଁ। ତମର ବାପା ମା କେନ୍ତା କରୁଛନ୍ ଜାନିଛ? ଯେନ୍ ଗାଁ ଗଲେ ବୋଲେ ମୋର୍ ସେନୁ କିନି, ଯେନ୍ତା ଗୁଟେ ସେ ଖରାପ ଜାନୁଛେଁ। ମାନେ କହୁଛନ୍। ଜାନୁଛେଁ। ମୋର୍ ମା ବାପା ତମକେ ନଫରତ କରୁଛନ୍ ବୋଲି ମୁଇଁ ଜାନୁଛେଁ, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ତ ତମକେ ନଫରତ ନାଇଁ କରେ ନି। ହେଇ ତ କହିଲ ନା, ବୋଇଲେ ମୁଇଁ ଫେର୍ କରି କହୁଛେଁ, ମୁଇଁ ହେନ୍ତା କାହାକୁ କିଛି ନାଇଁ କହେ। ପିଙ୍କିର କଥା ଯେନ୍ କହୁଛ, ପିଙ୍କି ତ କିନି 2 ବରଷ ହେଲାନ ବିହା ହେଇସାରିଲା। ଏବେ, 2 ମାସ, 2 ବରଷ, 2 ମାସ ହେଲାନ ବିହା ହେଇସାରିଲା। ନାଇଁ, ତାର୍ ନାଇଁ ବିହା ହେବାର ଆଗରୁ ପରେ ତମେ ବିହା ହେମି ବୋଲି ଝାମେଲା ଲାଗୁଥିଲ ଘରେ। କିଏ କହେଲା? କିଏ କହେଲା କହୁନ? ଛାଡ। ତାର ଭିତରେ ଜାନିଛ, ତମନିକେ ମୁଇଁ ଫୋନ କରି ନାଇଁ ପାରେ। କେତେ କଥା ହେଇଗଲାନ ଘରେ ଜାନିଛ? ମତେ କେତେ କଥା ସହବାର୍ ଲାଗି ପଡୁଛେ ତମ ନାଁରେ। ପଦେ କଥା ଶୁନଲେ ମତେ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି ତମର ବିଷୟରେ ଜାନିଛ? ତମେ କାଣା ବୁଝବ ଭଲ ପାଇବାର ମାନେ? ଶୁନ, ମୁଇଁ କେନ୍ତା, ମତେ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଜାନିଛ ତ? କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ତମକେ କାଣା? ଆଉ ତମର ସେ ପିଲା ଯେ ଫୋନ କରସି ଜାନିଛ କି ନି? ତାର ଦା ଆଉ ତାର ବୋଉ ଫେର୍ କିଏ କିଏ କରି ଆଉଛନ୍। ଏଇଟା ମୁଁ ଏଟାକେ ସାଫ ସାଫ ଯଦି କହିଦେତି ତ। ହ୍ୟାଲୋ। ହଁ। ମୁଁ ଏଟାକେ ସାଫ ସାଫ କହିଦେଲେ ଆଉ କେନ୍ତା ହେଇଛି? ତାର ବୋହୁ ଯେ ସେ ମଝିଆଟା ନାଇଁ କେଁ, କେନ୍ତା ଫୋନ କରସି ମୋର୍ ନିକେ ଜାନିଛ? ତୁଇ ବାବୁ ସାଙ୍ଗେ ଆଉ କଥାବାର୍ତ୍ତା ନାଇଁ ଲାଗବୁ, ହେତା ନିକେ ଫୋନ ନାଇଁ କରବୁ, ହେତାକେ ଭୁଲି ଯିବୁ, ଏନ୍ତା ସେନ୍ତା ବୋଲିକରି ମୋର୍ ନିକେ କେନ୍ତା ଧମକ ଦେଇକରି ଫୋନ ମାନେ କରସି। ଆଉ ହେତାର ସାଙ୍ଗେ ଦିନେ କଥା ଲାଗଲୁ ବୋଲେ ଖାଲି ଜାନବୁ। କେତେ କଥା ପୁରା ଜାନିଛ, ମତେ କେନ୍ତା କହୁଛନ୍ ଯେ ବଲାଙ୍ଗୀରର ଲୁକେ ବି ମୋର୍ ମୁଡ଼କେ ଖରାପ କରିଦେଲେନ ପୁରା ତମର ବିଷୟରେ କହି କହି। ମୁଇଁ ଆଉ ସହି ନାଇଁ ପାରବାର୍, ମୋର ଆଉ ଧୈର୍ଯ୍ୟ ନାଇଁନ। ଆରେ, ମୁଇଁ ତ ପୁରା ଅଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆରେ ଖରାପ ହେଇଗଲିନ, ଜାନିଛ କି ନି? ଯାଇଗଲା ମୋର୍ ବଦନାମ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ମତେ ଭଙ୍ଗେଇଛି ଭଙ୍ଗେଇଛି ବୋଇଲେ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଯେନ୍ଟା ଭଙ୍ଗେଇବି ସେଟା ମୋର୍ ନାଁ ହେଲା। ହଁ, ଆଉ ଗୁଟେ କଥା, ଦା ସାଙ୍ଗେ କାଁ ହେଲା ମାର୍ ଲାଗୁଥିଲ? କାର୍ ସାଙ୍ଗେ? ଦା ସାଙ୍ଗେ କାଁ ହେଲା ଚାକୁ ପରେ ଭୁସି ଦେଇଥିଲ ଗୁଡେ? ସେଟା ଅଲଗା ଝାମେଲା, ତମେ ନାଇଁ ଜାନି, ବହୁତ ଝାମେଲା। ନାଇଁ, ହେଟା ମୋର୍ ଆଡେ କଥା ଏଟା ଆସିଛେ ନି। ତମେ ତମର ଆଡେ ଦେଖ, ନୁହେଁ, ଶୁନ, ତମର ଆଡେ ତମେ କାଁ ହେଲା କାଣା, ଶୁନ, ତମେ କାଁ ହେଲା ତାଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଲାଗଲ, ମୁଇଁ ସେ କଥା ଜାନିନି, ହେଲେ ସେ କଥା ମୋର୍ ଆଡେ ସିଧା ଆଇଛେ, ଜାନିଛ କି ନି? ମତେ ଇଟା ହେଇଛେ। ମୁଇଁ ପରେ, ନାନୀ କାଁ ବୋଲା ଜାନିଛ? ମୁଇଁ ପରେ ତମକେ ଶିଖେଇଛେଁ ଯେ, ମୁଇଁ ତ ତମକେ ନାଇଁ ବିହା ହୁଁ ବୋଲେ ତମେ ଦୁଇ ଭାଇ ତାର୍ ମାନେ ବିଜୋଡ ହେଇଛ, ତମେ ଦାଦାକେ ମାରିଦିଅ ବୋଲି ପରେ ମୁଇଁ ତମକେ କହିଛେଁ, ଦାଦାକେ ପିଟବ ବୋଲି ଶିଖେଇଥିଲି ତମକେ? ମୁଇଁ କହିଥିଲି କେବେ? ଏ ଭଗବାନ, ଏଟା କାଣା ହେଇଛେ ଜାନିଛ କି ନି? ସେ ତାର୍ ମାନେ କି ନି ଜାନିଛେଁ, ଆଉ ନାଇଁ କହୁନ, ମୁଇଁ ସବୁ ପତା କରି ସାରିଲିନ। କାଣା ପତା ଲଗାଲେ? ଛାଡ଼, ତମେ କେନ୍ତା ଅଛ ଫାର୍ଷ୍ଟ କୁହ ତ? ମୁଇଁ ଆଉ କେନ୍ତା ଥିମି? ଜାନୁଛେଁ ଏ କଥା। ସେ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛି ଜାନିଛ କି ନି? ତମେ ଜାନୁଛେଁ ସବୁ। ତମେ ତ ବିହା ହେଇକରି ପଲେଇବ ଆରାମସେ। ତମେ ଭାବୁଛ ହେନ୍ତା। ହାଁ? ମୁଇଁ ନାଇଁ, ଆଉ ସରି ନାଇଁ ଗୋ, ଏନ୍ତା କଥା ନାଇଁ। ତମକେ ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରି ବୁଝାମି, ମୁଁ ବି ଜାନି ନାଇଁ ପାରବାର୍, ଜାନିଛ କି? ବିହା ହେବାରେ ମୋର୍ ପୁରା ମନ୍ ଅଛେ ବୋଲି ଭାବୁଛ କେଁ? ମୋର୍ ପୁରା ଏକା ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ନ, ଜାନିଛ କି ନି? ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଏଇଟା ପୁରା ଜବରଦସ୍ତି କରୁଛନ୍। ସେ ପିଲା ଦିନେ ଫୋନ୍ କରିଥିଲା ମତେ ପଚରାବାର୍ ଲାଗି ଯେ ଘରେ ଲାଉଡ ସ୍ପିକର ଦେଇ ଦେଇଥିଲା, ମତେ ମଝି ବସେଇ ଦେଲି, ଏଇଟା ଟିକେ କାପି ଦେଇଥିଲି ଭିତରେ, ଆଉ ବାହାରେ ମୋର ବସିଛନ୍, ଆଉ ମତେ ମଝି ବସେଇକି ଲାଉଡ ସ୍ପିକର ଦେଇକରି କଥା ଲାଗିନି ସେ ପିଲା ସାଙ୍ଗେ। ସେ ପିଲା ମତେ ପଚରାଲା, ବାବୁକେ ସେନ୍ତା ଭଲ୍ ପାଏସ କେଁ? ତମ ଘର ଲୋକେ ଏଇଟା ଜବରଦସ୍ତି ବିହା କରିଛନ୍ କି କାଣା ବୋଲି। ମା ଘରେ ସବୁ ଶିଖଉଥାନ୍ ମତେ, ଏନ୍ତା କହ ବୋଲି କରି। ମୁଇଁ ସେ ପିଲାକେ କାଁ ବୋଇଲି ଜାନିଛ? ତମକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ପାଏ, ହେନ୍ତା ବୋଲି ମତେ କହେବାର୍ ଲାଗି ବାଧ୍ୟ ହେଲା। ମା ଘରେ ମତେ ସବୁ ଶିଖଉଥାନ୍। ମୁଇଁ ବାଧ୍ୟ ହେଇକରି କହେଲି ଯେ ମୁଇଁ ତ ବାବୁକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ପାଏ ଆଉ ବିହା ମୋର୍ ଇଚ୍ଛା ହେଇଯାଉଛେ, ମୁଇଁ ତମକେ ପସନ୍ଦ କରସି ବୋଲି ମତେ କହେବାର୍ ଲାଗି ପୁରା ଏକା ପଡଲା। ମତେ ଭଗବାନ କେବେ ବି ମାଫ ନାଇଁ କରନ୍, ଜାନିଛ କି ନି? ଏତେ ଅନ୍ୟାୟ। ବାଦା କରି କରି ମୁଇଁ ବାଦା ରଖି ନାଇଁ ପାରଲି। ତମର୍ ସାଙ୍ଗେ ଜିମି, ତମର୍ ସାଙ୍ଗେ ମରମି ବୋଲି ମୁଇଁ ବାଦା କରିଥିଲି ନା ସରପଞ୍ଚ, ହେଲେ ମୁଇଁ ରଖି ନାଇଁ ପାରଲି। ଭଗବାନ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଖେଲ୍ ଖେଲୁଛନ୍, ଜାନିଛ କି ନି? ମୋର୍ ଭାଗ୍ୟର ପରୀକ୍ଷା ନଉଛନ୍। ଆମର୍ ଭଲ୍ ପାଇବା। ଆଉ ମୁଇଁ ତ କେନ୍ତେ ବିହା ତ ମରି। ହେନ୍ତା କେଁ ଲାଗି କହୁଛ? କେବେ ବି ଏନ୍ତା କାମ୍ ନାଇଁ କରବ, ସୁସାଇଡ୍ ନାଇଁ କରବ କେବେ ବି। ମତେ ପଛେ ଆସିକରି ମାରିଦେବ। ମୁଇଁ ଶୁନି ନାଇଁ ପାରେ। ମୋର୍ ଖାଲି ତମେ ସୁସାଇଡ୍ କରବା କଥା ମୁଇଁ ଶୁନି ନାଇଁ ପାରେ। ମୋର୍ ନାଇଁ କରବ। ତମକେ ମୋର୍ କସମ୍, ତମକେ ମୋର୍ ଭଲ୍ ପାଇବାର କସମ୍। ବେଲେ କାଲି ଯିମି। ମୋର୍ ହାତର ଲକିର। ମୁଇଁ ଭାବି ନାଇଁ ପାରତେ ମୋର୍ ମା ବାପା ମତେ ଜାନି ଜାନି ନିଆଁକେ ଠେଲି ଦେବେ ବୋଲି କରି, ଜାନିଛ କି ନି? ମୁଇଁ ଜାନିଥିଲି ମା ବାପା ଝିର ସୁଖ ଚାହେଁସନ୍ ବୋଲି କରି, କିନ୍ତୁ ମୋର୍ ମା ବାପା ଉଲ୍ଟା। ମୁଇଁ ସେ କଥା ବୁଝି ନାଇଁ ପାରତେ। ମତେ ଜାନି ଜାନି ନିଆଁକେ ଠେଲି ଦଉଛନ୍। କେନ୍ତା କର୍ମି ହେଲା, ଭଲ୍ ଲାଗେ। ଶୁନ, ମାମୁଁ ବରାତ୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି ବାହାରୁଛନ୍, ରଖୁଛେଁ ନ। ବରାତି ଯିମି ବୋଲୁଥିଲେ, 5 ମିନିଟ୍ ନ କଥା ଲାଗବ ବୋଲିକି ମୋବାଇଲ୍ ଦେଇଛନ୍। ହଁ। I love you. ବର୍ତ୍ତମାନ ମୋବାଇଲ୍ ଟିକେ ଲଗା କାଁ କରବ ନବ? ତାଙ୍କ ନମ୍ବର ବି ମୁଇଁ ଜାନି ନାଇଁ। ତାପରେ ମୋବାଇଲ୍ ଏକା ମତେ ଦେବାନି। ତମକେ କହିନି ପରେ, ଘରୁ ବାହାରକେ ବାହାରଲେ ମୁଇଁ ଯଦି ଘରେ ଥିମି ବୋଲେ ବାହାରେ ଶିକଲା ଦେଇ ଦଉଛନ୍। ଶୁନ, ଶୁନ, ଇ ନମ୍ବରଟା ବର୍ତ୍ତମାନ। ନାଇଁ, ଠିକ୍ ଅଛି, ମୁଇଁ ଏଇଟା ମାଗିଥିମି ସେ ମାମୁକେ। ଆଉ ଇଠି କଲ୍ କରବା ସକାଲେ ନାଇଁ ତ ରାତି। ଯେ ମୋବାଇଲ୍ ଏନ୍ତା ପାରିଲେ ତ। ମତେ ଏବେ ଜାନିଛ କି ନି ପୁରା ଡାଉଟ୍ରେ ଅଛନ୍ ତ ନା, ମୋ ଘରେ ବି ପଲେଇ ଯିବା ବୋଲି ପୁରା କେତେ ଗାର୍ଡ କରୁଛନ୍, ଜାଣିଛ? ସୁବିଧା ଦେଖିକରି। ହଁ, କର୍ମି। ରଖୁଛେଁ। ତମର ଖ୍ୟାଲ ରଖୁଥିବ। I love you.